रुको, रुको, रुको। कई है, यहाँ साती का सड़ रो? वणी कूड़े मेल्यो थन, ढांढान पाणी पावा ने। जावा। अरे पापा, वो सब ठीक है यार, वो थमाने आई जाता था का, देखी लो तो आई गयो। हाँ, तो कई हो? पापा, थाने नी लागी रो, मु बड़ो हो गयो? हाँ, बड़ो तो हो गयो बेटा, पर तू दुनिया नजर में भले बड़ो हो जा, पर मारी नजर में आज भी तू बिज्जो है, तो ऊज छोटो है ने। तो कई बात नहीं, चलो काम करो बेटा, है ना, कोई बड़ू छोटू कोनी। चलो काम करो अपणो। पप्पा। हाँ। थमाने नी लागी रो, ठंड बढ़ी गई यार? हाँ, ठंड तो बढ़ेगा नी यार, वो धान पाणी बढ़ावा गया, पाणता साली गी के, तो ठंड तो बढ़ेगा अब। ठंड तो रहेगा, कई है, ठंड तो भराया दन, ठंड रो मौसम है, ठंड भरागा, क्या? हाँ, ऊज तो पप्पा यार, ठंड घणी भरे री यार मारे। वो दन कहते काटो यो मुंह जम। है? अरे हाँ यार, हमजो कणी बात ने। अरे हाँ यार, हमज में तो आवे यार बेटा, थारे ठंड तो भरा है, ठंड रो मौसम भी है यार। हाँ यार पप्पा, हमजा करो यार। हमजो, हमजो यार, एक काम कर यार तू, आई गी मने हमज में थारे। हाँ। थारे ठंड भरे री है, थारे भी कई न कई करनूस पड़ेगा नी। हाँ यार। दन भी हो गया घणा यार, पासा यार, मोटो वै रो तू दन पे दन। हाँ। तो असु करजे तू, आपणो मोटो दादो है नी। हाँ। अगर वो पोरी सूटर अगर छोटी पड़ी गी, तो असु करजे तू, कि तू वा पहन लीजे, है नी? तो थारे ठंड रुकी जागा, हम दोय काम हो जागा। ठीक है, अबे तो खुश के? पर ठीक है, है के? जाओ। अरे यार पापा, बात सूटर री नी वई री यार। फिर काय भाई, ठंड भरे री तो सूटर स काम देगा के? जा सूटर पहन लीजे, वो दादा रू ने अगर पुरानो जमतो है, तो जीजी 200 रुपया ले जाजे, नवी सूटर लाईन पहन लीजे, बस। अब तो खुश? चल जाओ, ढांढान पाणी बताओ, चलो वाटे लागो। अरे बात सूटर री नी वई री यार, ते कणी बात नी समझी रहा। अरे ना, मैं एक में ठंड उड़ाई दूंगा, हाँ, चल जा, कूड़े ली तो। बापड़ा रे, बात नहीं समझ रहा, एकदम हल्का। अरे गंडमरा, ठंड भरे री बापड़ा रे, एक में ठंड उड़ाई दूंगा, मोटियार वई ने ठंड भरे री है। पप्पा। हाँ? एक बात कहनी थी। तो कह ले। ठंड घणी भरे री यार। तो बाहर तो तम सूटर देवड़ा, और कस ठंड भरे? अरे नी रुकी री यार ठंड पप्पा, सूटर ती। राते ठंड भरावे यार, हमजा करो थे। हुवा में? हाँ। अच्छा, हुवा में ठंड भरे, यूं के? हाँ। तो एक काम कर तू, वो एक गोदड़ू तो ओढ़ रो तू। हाँ। एक फाटलू गोदड़ू यो पड़्यो। हाँ। यो लाईन लाके जो ऊपर डबल कर लो राजे। आई जागा नींद, ठंड नी भरागा। अरे पप्पा, नी रुके यार गोदड़ा ती ठंड। अरे ठंड रुके, कैसे बात करो कर? हाँ? एक काम कर, मैं बात सुन, तो आई गी मने समझ में। हाँ। तो असु कर। हाँ। क्यों हम कामर लाया तो मते? वा कामर ओढ़ लीजे। तीन वई जागा, फिर ठंड नी भरागा थारे। एक नंबर काम वई जागा, झकास नींद आई जागा। चलो, वाटे हो जाओ। ओके? जाओ। ठंड भरे री बापड़ा रे। अरे यार पप्पा, नी रुके यार गोदड़ा ती ठंड, हमजा करो यार थे। उठ तो, तू उठ तो, उठ। बड़ा ठंड भरे, एक चप्पल में हरी ठंड उड़ाई दूंगा, निकल। आका बगीचा में एक लींबू लाद्यो यार, लींबू ग्या तो कां ग्या यार? गंडमरी औलाद ने भी कई मेल्यो कि ध्यान राखजे, वहाँ ध्यान राखजे। पर गाम रा व्यवहार मालूम है अपना, नैना में मारा सोड़ा है तो यार, फिर ध्यान राखणो सइजे के यार। ना म जगाई वगाड़ी, ना तो अलसी बक्के वाई, ना लींबू खादा कदी। इस बार तो घणी सेटी बात है। अतरी जगह में तो गऊं वाई देता, तो खावान धान वई जातु री महाराज। हिदू मलरू नी खावान तो सोरा भी उन्माद करेगा। लींबू रा ठिकाणा कोनी, सब्जी में लाखवा ने लींबू कोनी यार। पप्पा, यहाँ आओ। वो यहाँ का बताइए। आयो। अरे यार, हगरू आतीस पूछ लोगा कई, यहाँ आओ नी। वारू का आयो, आई रो। अपना का। अरे पापा, कई यो, अरे पापा, वियू कई यार, यो तो तारो। तने लिंबिया ध्यान राखवा नो कीधु तू ने मैं। अरे यार पापा, राखी तो रो यार। कई राखी रो? अरे पापा, रेड बंद तो उबा यार। ये रेड बंद उबा, पर अणा में लींबू है? वेगा यार माइतर। भाटा वेगा के, एक लींबू कोनी, म आका बगीचा में दौड़ गयो ने। अरे यार पापा, वी तो अबे टाइम टाइम ती लागेगा। अब मु जे प्लास्टिक रा लाईन लगाड़ू कई? अरे गंडमारी औलाद, लागा तो वी टाइम ती स था। पर था ध्यान नहीं राखियो तो कोई बाप तोड़ी गया, हाची। अरे मालूम है कि नहीं, अपना गांव रा मनक कतरा हसल्ला है। एक खील तका तो सोड़े कोनी, टट्टी डबलिया ताणी जा घरां आगे ती ने। लींबू रा वगीसा। सेठ रा हुन्ना पूरा रा वई ने 1.5 बीघा जगह री मां ठोकड़ी दी मारे। अरे मैं गऊं वाता तो खावान दाणका वेता, कुदी कुदी ने खाता तो नहीं खत्म वेता। लींबू, लींबू, लींबू। लींबू वा वणा रे। ने वणा आवारा सोरा हंडे घूमतू फरे। अरे यार पप्पा, आवारा नहीं है वी, आवारा मत को उणान थे। अरे पप्पा, आवारा, अबे नी जाऊं होण, आवारा है वी। अबे कदी भी नी जाऊं होण सोरा हंडे, आवारा है वी, आवारा, कदी भी नी जाऊं होण। अरे वो चलो, वो तो सब ठीक है। पर अणी वगीसा रो कई? अरे पापा, अबे बिल्कुल ध्यान रखूं अणी वगीसा रो, पक्को ध्यान रखूं, एक भी लींबू गायब नहीं वेन दूंगा। अरे तो गंडमरा, वणी में एक भी लींबू है क्या? काय रो ध्यान राखेगा? अरे पापा, मुं यूं थोड़ी कह रो कई। अबे जो आगा नी, उणा लींबू रो पक्को ध्यान रखूंगा। अरे भाई रे यार तू। अरे पापा, आई एम सॉरी यार, अबे पक्को ध्यान रखूंगा, सही में सॉरी, सॉरी, अब पक्को ध्यान रखूंगा। चल वाह। वो ज्यादा गुस्सो कर रो रे थार पे यार। हाँ बेटा, मारू है थाणूज है, पर मु थाणा हवा तो बक्कू रे। मार क्या बात, सब थाणूज तो है यो। पर हाँ, थे ऊ का, काय बात बुलाया मने? अरे यार पप्पा, एक बात कहनी थी। अबे कसी बात, आको हियारो हो गयो तने बात कहता कहता यार। थारे एक बात और नहीं खुटी कई यार? पहले आयो तो के मारे ठंड भरे री, थन नवी सूटर देवाड़ी दी। फेर के रो मारे और ठंड भरे री, तो थार रजाई डबल करे दी। फेर के रो मारे और ठंड भरे री, तो मैं रजाई टिबल करे दी। टाइम टाइम पे थाने अपडेट दे रो के नी दे रो? टाइम टाइम पे सब सुविधा दे रो थाने। अरे यार पप्पा, मैं मान्यो कि ते मने टाइम टाइम पे सब सुविधा दे रहा। तो जाजी को नहीं तो। पण अबे वो टाइम आई गयो। कसो टाइम आई गयो? अरे अबे रजाई डबल करा ती काम नी सालेगा। फेर जाजी? अबे रजाई में डबल सइये। रजाई में डबल? हाँ, रजाई में डबल सइये अबे। यो के तो पर रजाई में डबल। अच्छा, हाँ, हाँ, अरे आई बेटा हमज में यार, आई एम सॉरी यार, तू बड़ो भी तो हो रो यार। हाँ। ठीक है यार, हम तो मुंह पे हाथ नहीं दे यार। अरे धन्यवाद यार पप्पा। अरे कई कोनी। तो अबे कहते के प्लान? अरे प्लान क्लियर है, वैसे मूं एकलोज हुई रो हूँ, तो असु करां, आपी दो भेरे हुई जावांगा। ये हो गया डबल। अरे यार पापा, मूं अणी डबल रो थोड़ी कह रो यार, ते हमजी नी रा बात ने। अरे बेटा असु है कि मूं नी हमजतो नी, तो थे पैदा नी वेता। आगी हमज में, मूं सब हमजी रो हूँ। मने हमजा रा, गंडमारो, निकल। यार पापा।